Tarik ni 12 June, kum 2025. Hi zanita Air India flight vuongna in sietna tuok, siet rapthlak tak a tuokna khan hi khawvel a sukhning a. Poi ei zuk ti bek bek el a, hi mi tam takin hringna an chan a. Hi hril dan chun chu 240 le ti kha mi thi kha an hmu ta ti a ni a. Kha chieng tak ei zuk hriet naw a chu, chu laia ka lungril tawk em em pakhat chu hung suklang ka zuk nuom ve a. Hi mihriem hin ei hma tieng thil ding hi chi te, minute khat khawm ni sien la, second khat khawm ni sien la, hril lawk thei ei nei naw zie hi a suklang bek bek niin ka hriet a. Hi chanchin hi mi thi tam tak um lai chun hi sungkuo pakhat an rengin an thi hmang chanchin hi ka zuk hriet ve a, an thu ka lungril a zuk tawk em bek bek a. Chuleiin chun mihriem hi second khat khawm hi ei hma tieng thil ding a hril lawk thei um naw reng reng a ti hi, hi taka khawm hi a sukchieng em em ka zuk hriet a. Hi chanchin ka zuk hriet hi chu lungril a ṭhawng a, lungril a tawk a. Hi Doctor Pratik Joshi an ti a, ama hi software tieng pang khawm mi thiemna inril tak nei, mi bik tak a nih an ti a. Chun ama hi kum ruk lai hi London-a sin thaw a lo um ta a ni a. A nuhmei khawm hi doctor tho a ni a, a nuhmei khawm hi medical tienga doctor, Doctor Koki Vyas an ti a, ama khawm hi doctor tienga thiemna insang tak nei a nih tiin an chanchin an hril a. Chun chu chu Doctor Pratik Joshi chun a nau le a nuhmeihai le hringnun thar, khawvel thara cheng beiseiin a nuhmei le a nauhai ṭhuoi dingin India ram hung chuong kai a. Chuongchun a nuhmei khawm chun ama sinhai an hril dan nawk pei chu a nuhmeiin ni thum liem ta sung kha chau khan a sinhai khawm an ban fel chau a nih an ti a. Chuleiin chun lungril a tawk em em a. Chuongchun anni khawm hma tieng thil ding an hriet lawk der naw a. Sungkuo hlim tak chun khawvel thara hringnun thar hmang inbeiseiin London-a cheng inbeisei anni khawm thafan taka tulhai buoipuiin an sungkuo chun an insiem vel a. Chuongchun zani zuk ti inla, tarik ni 12 June, kum 2025 chun an sungkuoin a nuhmei le an nauhai, la naupang te te, chi te te an la ni, an kum hi ei zuk hriet chieng naw a chu, ring dan chun kum 8 hnuoi tieng chu an ni deu vong ei zuk ring a, an nauhai khawm hi. Hi lungril a tawk bek bek a, anni hi an sungkuoin an thi fai ve vong a nih ti chanchin ei zuk hriet a. Hi vuongna chun an zuk lut a. Hi vuongna sunga an inṭhung fel hnung chun hi a pasal Doctor Pratik Joshi hin thlalak an selfie a, thlalak an lak a chu, a thlalak chu an sung le kuohai dam lo hmu ding khan a thawn dar a tiin chanchin an hril a. Chu chu lungril zuk tawk bek bek a, an zuk vuong, van boruok a sawt naw te an zuk vuong hman ti ding chau chun second tlawm te sung chun hi vuongna khan sietna rapthlak tak el, vangduoina rapthlak tak an tuok ta a. Hi hi anni khawm hringnun thar, khawvel thara cheng inbeisei a, cheng inbeisei ve em em el hai chu thawk le khatin mit khap kar el chauin zuk ti ngei ti, mit khap kar el chau khan anni khawm an sungkuoin hi an khawvel chu a lo tawp ta ti kha chanchin ei hriet dan ve a ni a. Poi ei zuk tipui em em a, hi eini tuta dama la umhai khawm hi ei hma tieng thil ding hi chi te am hril lawk thei hi ei nei naw a nih. Hringnun hi ka ta a nih ti thei hi tu khawm ei um naw a nih. Ei hringnunhai hi ei hringna khawm ni sien la, a neitu hi Pathien a ni a, Pathien kuta um ei ni ti hi mi tu el khawm a tharin zuk hriet inla, nuom a zuk um bek bek ka zuk hriet a. Hienghai chanchin mi tam tak an thi lai zingin hi kei khawm ka lungril a zuk tawk zuol bek bek a na, hienghai chanchin hi thawk le khatin mit khap kar el chauin an sungkuoin anni khawm an zuk bo hmang vong a ti hi chanchin ei zuk hriet hin lungril a tawk em em a. Chuleiin vawisuna dama lo la umhai khawm hi ei hma tieng thil ding hi second khat khawm hi hril lawk thei hi ei um naw a nih ti hi, hienghai chanchin an thu a sukchieng em emin ka zuk hriet a, hi hi ka zuk suklang ve nuom hrim hrim a, hi lungril a tawk leiin hienghai an chanchin hi, an sungkuo chanchin hi ka hriet ang ang tawi te ka hung suklang ve a nih.